Larry. Larry bala ba? Glenda, Glenda, jangan pakai Rachel. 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 Larry. He was very happy to send his members of the youth group to come and participate, to open the school on behalf of the minister and on behalf of the families. Same thing, I think Trevor or Joe will give a speech, just on behalf of the family, for the invitation. Thank you. School manih, manih tuŋgi birrimarnbom. Wala ka bu boy ngawokdi gurey, marawan. And manih school manih kayo bolkkime. Karri. Manih birrim open birrime from Milingimbi, from Ramingining. Birri bua. Bolkkime. Manih kami ni blankan Kuninjku ngawokdi. No. Kunmak. Kunmak, karrini, manme amiringun, karringun, yan ngarrben burke kamak rowk, kamak.